Байдымат, хар юйге да сен сыйлы къонакъса. Сени сюймеген адам да джокъду. Келсенг да, бир да аман-уллу иш этесе, миллетинге джарайса, миллетинге къызыса, керти адамса. Не ючюн десем, ма, миллетге адетни юсюнден, адебни юсюнден тюшюрюп, халкъгъа джайгъан этесе. Ма бир зат айтайым мен, боллукъ эсе. Бурун заманда сёз таууса элле, джыл да тура элле, джыл джарым да тура элле. Бир-бирлери бла сёлешип, табынуугъа келип, эки джууукъ бир-бирлерин аяп, алай эте элле. Сора ол кёзюуюне джетген сагъатында ол къыз кесине кийизле эте эди. Этер эди. Къайын атасына бир кийиз, отоугъа да эки кийиз. Сора тёгерекде къызланы чакъырып, джууукъ тенг къызланы чакъырып, алай, ала бла кийиз баса элле. Аланы да басып бошагъандан сора джая элле, сора экинчи аны, аланы ишлерин биле эди да ол сюйген джаш. Келе эди да, къарнашына айта эди, бир джууукъ джетген адамгъа: «Эй, бир къысха тойчукъ бир эт, мен ары бир келейим, кёпден бери кёрмегенме», — деп, алай айта эди. Сора ол сагъатда къысха тойчукъ эте эдиле алайда. Джаш да къызны кёре эди, баш эте эди, бир-бирлерин неме эте эдиле. Былай сюймекликлерин джашыра биле эдиле. Алай а джюрекден джюрекге джол болмайын къалмай эди. Ма олду. Андан сора айтырым не зат. Бусагъатда уа интернет барды. Тюбешиу болмаса да, интернет бла бир-бирлерин кёргюзтюп, баш этип, видеосвязь этип, алай къарайла, алай кёрелле бир-бирлерин. Энди ол да аман болмаз, бу ауруу болгъан сагъатда. Мен аны неме этип айтмайма, инеклеп неда джаратмайын айтмагъанлыгъым тюлдю. Алай болса да, ол сагъатда къызла бек намыслы элле. Намыс бир да кючлю эди. Андан сора айтырым, мен джаратмагъан бир зат. Энди барысы да сагъатда ресторанлада этелле. Сёз ючюн. Мен ангылайма. Шиндик керек тюлдю, стол керек тюлдю, сауут керек тюлдю, джумуш этерге адам керек тюлдю. Барысы да тапды, игиди, бир джанындан аламатды. Алай болса да, алгъышым да, нем да, мюрзеуюм да юйюмде къалса сюеме. Ол аны не эсе кёлюм бир бек неме эте. Андан сора башха затха неме эталмайма. Сора дагъыда бир адет, къарт анам айтыучан эди. Биринчи ол немеле, ау джауукъланы алгъан сагъатда, чыртдан да аланы бюкерге болмайды. Къалай алына эсе, алай салынып баралла. Сора чынг башына немесин къойгъандыла, хотасын къойгъандыла. Аны тюбюне къол аучукъларын къойгъандыла. Сора аны юсюне ачха да салгъандыла, кампет да салгъандыла, пиринч да салгъандыла. Сора эртденбласында, иш да тыннгандан сора, биринчи арбазгъа ким кире эсе, сабий кире эсе, анга кампетлерин да берелле, ачха да берелле, пиринчни да тауукъларына къуялла. Нек? Я Аллах, ачхалы болсунла, джашаулары татлы болсун. Ма бу пиринч юйрегенча алай юйресин деп, ол юйню ичинде, ол джангы юйдеги къуралгъаннга биринчи садакъгъа чыкъгъан олду, деп ма алай айтыучан эди. Ол себепден мен аны кёплеге айтып турама, былай этигиз, былай этигиз деп, неме этеме. Андан сора энди сабийни туугъандан башлап, уллу болгъунчу деричи бир да кёп адет барды. Сёз ючюн, ну, биринчи къагъанакъ сабий, джетинчи кюнде ыстым той эте элле, тангнга деричи той этип, баш этип, обур кирмесин зат деп сакълап тура, чыгъа элле тангнга деричи. Ол джангы джаш адамчыкъны, сабий тапхан аначыкъны кёлюн да кётюре элле, ол да джашаугъа кёзю ачыла эди, алай эди. А биринчи бешикге салырны аллы бла, мени анам да айтыучан эди. Ариучукъ чырмай элле да, ит тегенеге да былай ариу кирсиз быстырын атыелле, элтеелле, ары салыелле. О, сора неге этеелле алай, анам, деп, бир аман бек неме этдим, джийиргендим. Сора: «Итни саулугъу алай болсун, сууукъгъа да, иссиге да чыдамлы болсун», — деп, аны ючюн. Биринчи эшитеме. Алай этеелле. Машалла. Сора экинчи, бешикге сала тебреселе, биринчи киштикни чырмаелле бешикге. Анам, аны уа этеелле десем, сора: «Да киштикча джукъулу болсун, рахат джукъласын», — деп этеелле. Деп, алай этип, алай этеелле. Сора сабийни салырны аллы бла башына къыптыны салыелле, баш джанына. Обурдан, затдан кетерсин деп. Сора сарсмакъ тишчиклерин тагъыелле, ауруу зат кирмесин деп, алай этеелле. Ма ол алайды. Андан сора биринчи чаччыгъын, итлик чач дейле анга, биринчи чаччыгъын, биринчи кийген кёлекчигин, итлик кёлек дейле анга, бир-бирине чырмап аны, бир-бирине... Итлик деп неге айтыелле? Итлик, ит. Эт, этине тийген зат. Этине. Этлик или итлик? Итлик дейле. Биринчи ма алай этине тийген. Этине, ну, итлик деп къояелле аны. Аны бир-бирине чырмап, ариучукъ немени, кюбюрню мюйюшюне салып къояелле. Сора уллу болса, ол сабий юйленсе, аны сабийи болса, биринчи чаччыгъын джюлюселе, ма ол сагъатда кюйдюреелле ол чаччыкъны. Ол анга джашауунда дуа болуп тура эди, чырмаусуз дуа болуп тура эди. Биринчи эшитеме, машалла. Сора ма сабийин да, сабийине да ол кёлекчикни кийдирген этеелле. Машалла. Сора ат атап къоймаелле. Къызчыкъ, джашчыкъ деп тураелле. Алай этеелле. Не ючюн десенг, 6 джылгъа дерчи ат атамаелле. Аны халисине кёре, кесини джюрютгенине кёре, фахмусуна кёре алай атаелле ат.